Eh, kayo tapi berantakan galo. Manolah pembantu yang lainnyo? Penonton! Oi! Kamu jingok dak bos kami ke mano? Tahu. Tahu? Iyo. Ah, iyo. Kamu ngapo di sini? Kira-kira lucu dak aku hari ini? Tidak. Tidak? Ah, iyo, dan saya itu. Besar celana itu. Besar celana, eh? Jadilah. Tahu, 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 hidup. Tapi hari ini aku ini lagi nunggu anak bos. Dak tahu ke mano anak bos ini, eh? Kuliah dak? Kuliah kalu, eh? Iyo. No, hari ini ado wong Bali, dari mano kau? Dari Bali. Dari Bali? Iyo. Kalu wong Bali tu biaso dipanggil apo? Beli, eh? Beli, iyo. Beli. Tahu. Dengar-dengar hari ini ado anak bos kami. Anak bos kami ni, dio ni lagi nak cari utangan uji. Padahal dijuk bosnyo tu, apo tu, oleh bapak tu dijuk duit banyak. Dijuk 500 ribu, habis 700 ribu. Gilo dak? Oh, gilo. Wah, gilo nian. Tahu ke mano bos itu? Tadi, siapa namanya? Desmita ya dak? Ay, manolah Desmita ya? Assalamualaikum. Nah, penonton, ado anak bos tu, kena sumputan dulu, eh. Assalamualaikum. Salam. Eh, ngapi kau, eh? Eh, kena sumputan, kau tak tahu kau tu. Sumputan, iyo, iyo. Sumputanlah dulu. Ya, ya, terus. Dah? Sudah? Dah. Aduh, mano ini? Koi, koi. Apo? Eh, aku nak berutang. Oh, iyo. Saya tak kenal, tak tahu kita ni. Kita nak tahu. Aku ni, eh, nak beli laptop, nonton. Tapi duit katek. Nah, lah minta abah lagi, abah marah lagi, nak minta lagi bae. Eh, nambah kena marah lagi aku. Iyo. Marah lagi. Kemarin Minggu, eh, aku lah minta dengan mek, dengan abah juga. 2 juta, 3 juta aku minta. Kayo. Nak minta lagi 5 juta. Minta lagi bae, kayo. Ai, takut dio marah aku, nonton. Nyopet, Beb. Nyopet. Aneh, gila, nyopet. Oh, aku ada ide. Apo? Dulu. Eh, dak, dak, dak. Nonton. Oi. Kamu tahu dak tempat yang galak beranak duit? Tahu. Nah, di mana? Gandus. Di Gandus, Gandus sana. Ai, Gandus. Aku cari dululah tempatnya, eh, banyak dak di Gandus, dulu. Yo. Singitan dia. Ya sudah, aku nak nyari dulu rumahnyo, aku nak beranak duit dengan dio. Beranak duit mak mano? Nah, dah untuk beli laptop. Apa yang jawab? Yang murah bae. Beli laptop di sini murah. Ya, bekas. Aku nak beli laptop dulu, eh. Sini deh. Apa lagi? Anak bos tadi katek lagi, penonton, eh. Nah, Desmita tadi kira-kira nak ke mano dia tadi? Gandus. Gandus, nak minjem duit. Kira kito kasih tahu dak samo bapaknya? Kasih tahu. Tunggulah, manolah abah itu, tahu dionyo. Desmita gawe nak utang deh gawenyo. Padahal ada juga bapaknyo duit lah banyak. Lah habis pulo. Gilo dak sih kamu? Gilo. Terus ke manolah abah sama mek ini? Tunggulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Duduk, duduk, duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi apa kau pikirin? Hah? Lagi apa? Beres-beres, Bang. Beres-beres. Biaso. Ya, bersihkanlah rumah. Udah bersih, tinggal ini kan belum dibersih. Jangan kau nak kurang ajar. Ini bini bos kau. Oh, dia tadi masuk, Bos. Kau pikir aku ijo-ijo ni lumut, ah? Oh, iya, iya. Saya pikir kau kan pembantu, jangan kurang ajar dengan Nyonya Aban. Kan nyonya ni kena dibersih juga, Tuan. Bersihke cemano? Kan kotor. Siapa muka kau lihat ini kusut? Hah? Kan selalu dikotori oleh Abah. Penonton! Penonton! Penonton, penonton, penonton! Penonton, penonton, penonton! Jingok. Pembantu sikok ini lah kurang ajar. Iyo nian, pecah lebar. Bini abah be dikola-kolakenyo. Iyo. Awak lah rai model gongaan, model mak ini. Rambut lah macam ini, cak sampah. Tegak kau. Lah tegak ini, Bah. Belum. Nah, masih nak duduk. Tegak. Tegak aku ni, Bah. Ai. Bos kau. Penonton. Jingok. Pembantu sikok ini. Kurang ajar. Ini zaman sekarang ini jangan dimakinike pembantu yang macam ini. Nah, pembantu kombreng tu mak ini keras galo wongnyo. Oh, kombreng, ngertinyo, ye. Rai kau kusut, muko kau pucat. Pasti. Kau ini. Iyo. Ini pasti ada yang kau simpenke cerita ini? Aku tu gelisah, Bah. Ngapo, gelisah macam mano? Kok kayak gelisah? Tadi tak nak ngomong itu, dak tahu nak ngomong dia tadi. Kenapa lu ngomong mano? Anak Abah yang jahat cak kuntilanak itu. Hei, hati-hati. Hei, hei. Tawonyo. Hei. Jaga mulut Anda. Jago hidung kau. Hei, jangan, jago beber kau dak seberapa itu, eh. Ibarat tai lalat kau. Jangan tai lalat aku. Hei, ini nyonya besak kau, ini tuan besak kau. Iyo, nak ngapo kau? Nah, penonton. Pembantu macam ini lah lebih bagusnyo diapo lah? Dicincang. Cincang. Nah, dicincang. Diapo kau? Maaf, Tuan. Aku tadi tu jingok anak bos, Tuan. Nah, ngapo? Nah, iyo, bener-bener macam itu ngomongnyo. Dio tadi tu nak pergi nak ke mano dak, nak ke endus-endus itu nah. Endus-endus. Iyo, dio ke mano? Endus. Bukan, endus. Bas. Ngapo, oi? Endus, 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 mereceh kamu ke sini. Lihatlah. Yo, ni mulut itu kan cabang pecak ulo. Eh, gatel jugo pakai wig ini. Oi, Cek Fikri, apo dio yang kau ceritoke tadi? Kau dengar dari siapo itu? Katonyo tadi, Desmita, dio ngomong, aku denger-denger. Ha. Abah setiap ngenjuk duit tu selalu kurang. Ngenjuk duit dikit nah, katonyo Abah. Kurang macam mano? Bah, tadi dio ngomong, Abah tu lah rai jahat, dio ngomong. Ngenjuk duit dikit, dio ngomong. Itu dio ngomong? Iyo. Bener apo, Mek, omongan dari pembantu kito ini? Kan anak Abah yang ngomong, bukan bininyo. Bah, dak mungkin kuraso. Anak kito kan baik, kecik, mungil. Cak baby Frozen. Jangan-jangan kau ni muat omongan. Iyo, nak diomongnyo idak tadi. Jangan-jangan kau ni muat omongan. Kadang ngorek Abah ni. Iyo, itu. Apo ini? Ngorek hidung Abah ni. Abah lah ngenjuk duit jutaan untuk anak Abah Desmita. Iyo, terus? Mek jugo macam itu jugo. Iyo. Hei, sadar diri. Pembantu di sini siapo? Inilah sudah kelewatan pembantu kito ni, Mek. Semakin lamo, semakin kito nyingok pecaknyo ngelunjak. Pembantu macam ini mano lah kiro-kiro? Nah, apo? Kito tetak, Bah. Tetak aponyo? Tetak gajinyo. Bukan tetak hidungnyo? Hidungnyo kan besak nian. Oh, dak boleh. Jadi tetak apo jadi? Tetak gajinyo. Tetak gajinyo. Ah, gaji lah kecik, Nyonya, masa dikurangi pulo? Tetak sekecik-kecik-kecik-keciknyo. Penonton! Oi! Penonton! Oi! Mana tepuk tangan yang gemuruh? Zaman sekarang ini, kito nyingok pembantu yang macam ini, macam mano lah kiro-kiro, penonton? Pecat. Pecat. Nah, itulah, penonton. Janganlah, Tuan. Ya, jangan kau ngajar kau macam itu. Hei. Saro nyari gawean sekarang. Nah, men kalu sudah ngomong macam itulah, saro mencari gawean. Iya. Bener-bener kau begawe di sini. Ya lah bener aku ni lah, aku sapui tadi. Lah, nyapu, nyapu, nyapu badan Mek kau gini. Bukan Mek aku ini. Jangan main. Dak apo-apo, nyenggol dikit. Nah, jadi, ye, anak Abah yang namonyo Desmita tu belari ke mano? Pergi ke mano? Kau dewek nyingok kan tadi kan? Iyo. Dak tau, nak jingok ini pembangunan Belido itu kuraso dio tu. Lah, pembangunan Belido pulo. Yo, kan nak ke Gandus, jadi lewat dulu BKB, jingok ado namonyo Palembang sekarang lagi bikin apo namonyo? Iwak. Itu iwak belido. Oh, itu tu mahal, itu miliaran biayanyo tu, jangan kau dak taunyo. Yo, dah sano ke Gandus dio tu, nak minjem samo Tarisa tu nah. Dio nak minjem ke sano. Yo, gadis. Nah, yang Mek, mak mano ini, Mek? Mek, jangan nemen igo megang itu, Mek, iyo. Gek gatel. Penasaran apo dio ngerti tu ini. Oh, ya, ado emas tu ini, Doi. Mek, dengar dulu. Ye, anak kito pergi ke Gandus, dio nak minjem duit beranak, oleh kato Cek Fikri ni. Iyo. Nah, jadi, ye, kito cari ke Gandus sano anak kito. Jangan sampe anak kito minjem duit beranak. Ngeri, Mek, minjem duit beranak. Kapan lah, ye apo? Lah ngenjuk duit, masih ado duit anaknyo, ngenjuk duit, masih ado duit anaknyo. Bah, hebat eh duit itu. Iyo, pacak beranak. Iyo, pacak beranak. Katek laki, pacak beranak. Nah, hebatlah. Nah, kalau macam itu, Mek, kito jingok, kito cari dulu anak kito. Kito cari anak kito. Yo kan di Gandus kan. Kito cari keliling Gandus itu. Mungkin kito ketemu. Ya. Abah ni kan ado indra keenam. Ini ado indra ketujuh, kau indra kelapan. Penonton indra kesembilan. Si katek, Bah, aku indra itu. Aku pengennyo ado Indra L. Bruggman. Eh, rai jahat min untuk Indra. Nah, kan masa kau macam ini. Bini Abah rai jahat kau ni. Kau tadi ngatoi juga bininyo. Ya sudah, kalau macam itu kito cari anak kito dulu. Mana? Ya nyari di Gandus, jangan. Sudah, baik kita berlari, Ben. Eh, eh, nanti dulu, sorry. Salah wong, oi. Salah kau tu. Iya, iya. Salah kau tu. Sudah sama apa, Ben? No.